Arjutha. Pirthe adang COVID-19 mate coronavirus pirthe adang arni vangsi keso, avur akeso nangbat bomlo. Ilitum ahavar ta labangso keso vangdetji, lapen labangso keso inut pen inut prapjin pen kachi-un akesolo. Lasi labangso keso kachepajokji aphan Ohom sorkar pen non arni kangsam baji 6 pen 31 March ajo baji 12 an Ohom adang mate ilitum ahavar ta lockdown mate tola bond mate dukan pen chenglok, gari gura, katok kave, office anta kebon padopon-etpo. Lasi labangso kebon ahut rat atum thangnat tama lepen hong barbedak nangji. Jongsi hong nangbar pulo tangte sorkar pen aron ateng pen bisar pondetpo. Lasi labangso aron kabisar ke lahenlo, isi abangke chiklo jon 6 jail dam nangpo. Lapen kroikre pulo tangte ningkan 2 jail dam nangpo. Lahenlo nanglitum aphan thana pen lapen thana committee ahin pen nanglitum aphan cherap tok pen labangso birta, labangso kepachini pedo ponlo, kardom. Puthot arju thiktha. Puthot arju thiktha. Pirthe adang COVID-19 mate coronavirus akeso pirthe adang ukruklo. Labangso keso ke avur akeso. Inut pen inut prapjin pen kachi-un akesolo. Labangso keso lake kechelangji nonpu ta adawai, avaccine klangklelang. Lasi labangso akeso pen kechepajokji aphan sorkar pen rat aphan pacherap tokji aphan isi angdeng deng bomlo. Labangso angdeng ke non baji 6 pen 31 March ajo baji 12 an ke tola bond mate lockdown mate dukan puhar pen chenglok, gari gura, office anta ingkir pon lapo. Labangso aron kekroikre arat abangphu atum aphan ke sorkar atum aron ateng pen sodak pen ot ponpo. Lasi labangso aron isi abangke lahenlo, chiklo jon 6 jail dam nangpo. Lapen ator kroikre pulo tangte ningkan 2 jail damvek nangpo lake. Lahenlo nanglitum aphan anuttin aphan ta labangso akeso pen kechepajokji aphan sorkar kapinthak, sorkar aron ateng pen kekroiji aphan nanglitum aphan anuttin aphan ta neli ahin pen, nelitum thana committee pen, thana OC ahin pen anuttin aphan ta kechimili pon pedolo, kardom.